Ko e tau vala tala tutupu ke lata mo e pouli he pō nei. Kua talia he fakafiliaga he lalolagi e tohi ole he tau motu Pasifika. Ko e tau manatu he Ikipule mai he motu ko Tuvalu. Mo e amanaki e tau koloa ke tau uka atu foki ha kua tuku hake e totogi he tau puha koloa. Fakaalofa lahi atu, ko au ko Losana Sioneholo, fakaaue kua liliu feleveia. Hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Ko e faahi tapu kua mole, ne logona ai e fakafiliaga he tau iki fakafili he International Court of Justice ke he tohi ole he tau motu he lalolagi, ne takitaki he motu ko Vanuatu. Kua talia he fakafiliaga kua lata e tau motu he lalolagi ke muitua ke he tau maveheaga mo e tau fakatufono tohi, ke tukutuku hifo e fakaaogaaga he tau kese kona. Mahuiga e fifiliaga nei, ha ko e laia kua hokotia ke fakaaoga e tau maveheaga mo e tau fakatufono tohi, ke taofi aki e tau mahani mulefu he tau motu lalahi, ke kalo mai he tau maveheaga tuga e Paris Agreement. Pehē a Coral Pasisi fakaaue a ia mo e hohoko e manava, ha kua leva e gahua mo e ole ke he tau motu he lalolagi ke tukutuku hifo e fakaaogaaga he tau kese kona. Kua hohoko e manava kua talia ke he fakafiliaga lahi e tohi ole he tau motu he Pasifika. Kitia e momoko ha Coral he tutala mo e pehē a ia ko e tau gahua oti ne foli a ia ki ai, ke lata ia mo e haana tau fanau, mo e tau fanau mo e tau atuhau anoiha he tau motu oti he lalolagi. Kua fiafia lahi e tau motu he Pasifika ha kua talia he fakafiliaga lahi, kua lata he tau motu oti he lalolagi ke tukutuku hifo e tau fakaaogaaga he tau kese kona. Kua fifili foki he fakafiliaga ke pete ni ka tomo e tau motu ha ko e tahi kua tokoluga atu, tumau agaia e tau katofia he tau motu ia, mo e tutūaga fakamatafakatufono ke he tau motu he lalolagi. Pehē mai e tau pulotu mahuiga lahi e fifiliaga nei, ke lata ia mo e tau fakaholoaga he tau fono COP, ne fae o atu ki ai e tau motu oti he lalolagi ke tutala e hikihikiaga he matagi mo e kalaimete. Ko e faahi tapu kua mole ne fakakite e tau manatu he Ikipule Lilifu ko Sa'aga Talu Teafa mai he motu ko Tuvalu, ke he fakatufono mo e tau tagata he motu, ke he tau levekiaga ke lata mo e tau tagata Tuvalu kua fifili ke o mai ke nonofo i Niue. Ka e ole e Ikipule ke he fakatufono ke liu onoono ke he 10 e tau ha kua loa lahi, to moua e tohi ko e tagata nofo motu. Kua fakakite e haana tau manatu he taha fakatutalaaga mo BCN News he Aho Tuloto he faahi tapu kua mole. Pehē e Lilifu ko Teafa, lahi e fakaaue ke he tau tagata he motu mo e fakatufono. Ka e manako a ia ke puhala atu e tau manatu ke he fakatufono Niue, ke fēfē liu la ke onoono ke he fakatufono tohi, ke lata mo e ataina ko e tagata nofo motu. Ha kua loa lahi e 10 e tau tau to moua e ataina ke eke ia mo tagata nofo motu. Kumi atu a BCN News ke he fakatufono mo e ofisa he Palemia, ko e fai tali nakai ke he manatu he Ikipule, ka e nākai fai tali mai. Ko e tau 2011 ne hiki he fakatufono e tau tau fafati ke lata mo e tau tagata motu kehe kua o mai ke nonofo i Niue. Malikiti hake he 3 e tau tau ke he 10 e tau tau, to maeke ke moua e ataina ko e tagata nofo motu, ko e tagata nofo mau, permanent resident. Molea e 30 e tau tau kua mole ne fifili ai e fakatufono Niue ke tamai falu tau magafaoa mai he motu ko Tuvalu, ke lagomatai e motu ko Vaiea, ha kua tote lahi e puke tagata. Tali mai he tau magahala nā, kua malikiti hake e puke tagata he maaga ko Vaiea. Ko lautolu e tau tagata motu kehe kua fifili ke o mai ke nonofo i Niue, totogi ha lautolu a tau tukuhau, ka e nākai moua e falu a tau monuina tuga e tau tagata nofo motu ato hoko ke he 10 tau. Tuga e tau tupe tama mo e tau tupe ke lagomatai ke he tau mukemuke fanau foou. Taha e maveheaga mahuiga kua talia ki ai e tau motu he Pasifika ke he fonoaga he faahi tapu kua mole. Ko e maveheaga nei ke lata ia mo e tau ika vahakula ne futi ke he tau vala tahi he tau motu he Pasifika. Kua leva mo e loa e hala he tau fetului ke he tau fakatutalaaga kua teitei ke 20 e tau he vihu e tau manatu. Ko e taha ni a nei he tau fifiliaga kua mua atu e mahuiga ke he tau Ikipule ne tolo mai ke he motu ke lata mo e tau fonoaga he tau Ikipule he faahi gahua futi ika he Pasifika. Kua fiafia e tau Ikipule he faahi tapu kua mole, ha kua talia mo e fakamooli e maveheaga nei. Pehē mai e lilifu he motu ko Niu Silani, ko e Lilifu ko Shane Jones, loa mo e vihu e tau fakatutalaaga, ka e fiafia kua talia ki ai. Ko e taha ni a nei he tau maveheaga kua mahuiga ke he tau motu he Pasifika, ke lata ia mo e levekiaga mo e tau puipuiaga ke he tau numela ika vahakula. Ka e ua fakahanoa ka e mailoga ke fai levekiaga mo e puipui ke holo leva e tau monuina. Kua leva e kitia e tau uka he tau koloa ke he tau fale koloa ke he tau magaaho nei. Ti amanaki ke malikiti hake foki e tau uka he tau koloa he mahina ha Aokuso, ha kua malikiti e tau totogi ke he tau puha koloa. Pehē e fakailoaaga he matakau Matson, ne moua he aho 8 he mahina Iulai, mailoga e fakailoaaga mai he matakau Matson, ne pehē ko e liu laia ke fai malikiti hake ke he tau totogi tali mai he tau 2013. Ko e tau totogi foou ke lata mo e taha e container 20 e mita lahi, 7105 tālā. Ko e totogi he puha container simeni, ko e 4425 tālā. Ko e tau puha koloa ne toka e tau peleoafi, 6638 tālā. Ke lata mo e tau puha container filisa, 8564 tālā. Ko e tau koloa general cargo, kamata totogi he 445 tālā. Lalafi atu foki ki ai e tau totogi ke moua e tau fakaatāaga, po ke tau sivi ke muitua ke he tau matafakatufono tohi. Fakailoa ai he matakau vakatoga Matson e tau hikiaga ke he tau totogi he tau puhala koloa, tamai koloa ke he motu, mo e pehē ai, to kamata fakagahua e tau totogi foou nei he fenoga 151 ne amanaki ke hoko mai ai ke he motu, he vakatoga i mua, he aho 21 he mahina Aokuso. Ko e takitaki he faahi gahua Tāoga Niue he tau tau kua mole, ko Moira Enetama, kua fakakite haana tau manatu ke he fifiliaga ke liu hiki e tau lanu he vali ke he fale fakapuloa BCN. Na vali ago fakamua, ka ko e faahi tapu kua mole, kua liu hiki, vali tea ha ko e tau manako he tau tagata tā fakatino he motu ko Australia. Kua hoko mai pauaki a Moira Enetama ke he faahi gahua fakapuloa ke fakakite haana tau manatu. Pehē mai a ia, mahuiga e lanu ago ke he motu ko Niue. Evaeva mai noa ni au ki Alofi he taha magahala he tau mahina kua mole. Ti ofoofogia mo e fiafia haaku a loto ke he lanu nei ne vali aki e fale nei. Ti pehē au ko e hako ha he tau manamanatuaga he tau tagata ne taute e fekau nei. Ka ko e aho nei, fenoga mai au ki Alofi, kua kehe, tuga pehē kua fifigo lahi haaku a manamanatuaga he magaaho nei, ha kua hiki tuai e lanu he fale ke he tea. Ko e fifiliaga ke hiki e vali, ha ko e taha e tagata tā fakatino mai he motu ko Australia, kua amanaki ke hoko mai ke tā e taha fakatino lahi ke he tau kaupā he fale gahua fakapuloa. Ko e mena ia, kua hiki ai ke he vali tea, ka e pehē a Moira Enetama, kua lata ke mailoga e tau manatu he tau tagata he motu. Nākai mailoga e lautolu e ha tautolu a tau manamanatuaga ko e tau tagata he motu, ko e tau tagata ne moua e matutakiaga mo e kaina nei, po ke tauteaga nei, ke fakapuloa, mo e matutaki tumau mo e tau tagata e tuaga ia, mo e tumau ni a tautolu ke moua e mafanatia ke he taha tagata mo e taha tagata. Ko e mena ia, ne fifili ai he tau pulotu a tautolu he magahala, ke vali aki e ago e fale, he mogo ne talaga ai he kaina nei, he mataulu he tau 1990 ma aga. Ko e fakaholoaga ke liu talaga mo e fakafoou e fale gahua fakapuloa, ne fakatupe ai he Fakatufono Australia ke 2 e miliona tālā. Pehē mai e tali Komisina Australia ki Niue ko Lilifu ko Olivia Phongkham, ko e tau fifiliaga ke vali mo e fakatino kua amanaki ke vali, kua talia ki ai e takitaki he faahi gahua fakapuloa he mahina Iuni he tau nei ke he maveheaga ne talia ki ai. Ko e fakafoouaga he fale ne fakakatoatoa he mahina Apelila he tau nei mo e kamata fakaaoga he matakau gahua fakapuloa he mahina ha Me he tau nei. Lima e tau tali mai he mahina Me he tau 2020 ne vela mo e malona e tau poko fakapuloa. Ko e tau feua pelē soka futsal he tau fanau ikiiki ne fakahoko ai ke he okioki faahi tapu. Ua e veveheaga, ko e tau fanau 5 ke he 8 e tau tau, mo e tau veveheaga ke ua aki ke lata ia mo e tau fanau 9 ke 12 e tau tau. Ne kautū ai e matakau Mini Marcos he taha veveheaga, mo e kautū ai e matakau Avatele Sky Riders he tau fanau 9 ke 12 e tau tau. Ke fakaoti aki e tau feua netepolo he tau nei, kua fakahoko ai he matakau NINA e taha feua netepolo lakahui he aho Faiumu kua mole. Tokovalu e matakau ne fetoko ke he aho, kua fakamatapatu aki ke he gagao autism ne lauia ai e falu he tau fanau mo e tau magafaoa he motu. Ko e matakau ne kautū ai ke he tau fiafia netepolo lakahui ne kautū ai e matakau Lufikula, tū ua ai e matakau ha Black Yellow mo Lakepa, mo e tama mai Tuapa TMT. Tū fā e matakau a Liutu Warriors, tū lima e matakau ha Health and Classic, tū fitu e matakau a Reeds Crew, ti tū valu ai e matakau ha Tui Bliss. Ti pehenā ha tautolu tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, Losana Sioneholo nei kua mavehe atu. Ti ua nimo ke tolotolo atu ke he maaga ko Lakepa Maleloa ke he aho Faiumu he faahi tapu nei, ke lata ia mo e ha lautolu a aho fakatātā. Ko e mena ia, mavehe atu mo e monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia ke he faahi tapu ka hau.